Mènkà gø mvsháng ò, we nø shvra maq kaq shvngkvn gulv́m, vbì tøqlv́m dvpvt vkv́ng røt shø̀ng nøng gø shvra maqí nà dèp yv̀ngà, pàlv́m wà nø nø. Mènkà mvsháng ò røt, shvra maq vbì tøq yà òng mà. Mì mì ò tì tøq dèp mà. Mènkà mvsháng ò røt mèn dø íe. Í nøng gø. Deni mvdøng mvdaq, laqshì mvyøng kà nø hal le. Pàlv́m wa ni nø, shaqré tiq gǿ di nø, kà tiq kà gø màshønshaq dòng ni gø, dawøn mvjì ku, íe, íe. Wedø ngà nø shvngbe shashaq, íe. Cv̀mré bvt taq nø, Ko, dìngkèt mung taq zòngzòng yv̀ngà. Wedv́ngí, mènkà gvpú kà gø mvsháng ò nìgø mvjínà taq, vcé shìdù nø, chuq shvlá dv́ng nø, uriwa, nùmnvng nìkaq gø tep yv̀ngà, àng mènkà. Mènkà gø mvsháng ò, we nø, shvra maq kaq shvngkvn gulv́m, vbì tøqlv́m dvpvt, vkv́ng røt shø̀ng nøng gø, shvra maqí, nà tep yv̀ngà, pàlv́m wa nø nø. Mènkà mvsháng ò røt, shvra maq vbì tøq yà òng mà. Mì mì ò tì tøq dèp mà. Mènkà mvsháng ò røt mèn dø íe. Í nøng gø, pàdí cv̀n shø̀ng røt tø taq nø, dvgá svng, dvgá rø̀mdv̀ng lì mvdv̀m taq, mv mè lègà gø lún ò røt nø, Kvt vl lv́m scholarship. Lingdan taq scholarship sheng yv̀ng rvtø̀ taq. Kachin bì ne 143 gǿ pè taq bì gǿ wa ò nge. Weyv́ng kèní dán 5 kèní dán 10 høqshaq nø. Vsuyaq lvkaq í zòng lungdaq svng yv̀ng e. Wedv́ng í nø, Yv̀nggùng dé gvdù taq. Ya 61 nøng dang 64 nøng taq nø Yv̀nggùng dé gvdù taq lùng rvtø̀ taq. Rvwàng paqzí tubùng fa ní we nòngí dèbàng yàng we íe. Tìnǿng taq nø tìkíng jánján dèbàng. Íe we rvtø̀ taq. Kùmsùng nø gvzà pø̄ we. Tìkíng í nìgø shèn, tìcé dv́ng vpø̄ rvtø̀ taq íe. We nø Yv̀nggùng dé gvdù taq dv́ngshø̀ng chàng nø, vzuyaq bv̀nlì taq zv́ngshø̀ng e, mvjv́ng mò. Nèjá dèdaq ùchuk yé taq zangshø̀nge, pàlv́m zangshø̀ng mvwà dènø. Wervtø̀ mung ang sárshuk rvtø̀ í rvtnø. Rvwàng rì puq cèrì shvngbe nø. Kukaq dønglang kaq wà dì rvtø̀ taq. Wuntan màvl, myen rì wà ngv́m shì rvtnø. Dùdøng raq dv̀ng í nø, dvgá svngpv̀n rì gø nø màkaq, tìnlóy nà í rvtø̀ nø. Vzuyaq bv̀nlì wà é wà nø. 64 nøng kèní ya, chutì luk chukni taq zangshø̀ng nø, 85 nøng taq nø, shokboq bìnsin, kutaq, bìnsin lòng yàng, shokboq bìnsin wa we nø, dvgá dang taq ngà nø, badi gongsi taq ang, nungmong badi uptaq, taq 20 nøng wangshø̀ng, ai, kadø lvm, mvjamboq gongsi uptaq gø nvpsuk, ana ding o høshaq wangshø̀ng nø. Iya ya tu nø, tu upsuk ye taq ale. Wedø nø, bìnsin gø ya tu taq nø, vní mé lónò kuqyé, pàlv́m vní nø, tø yé bìnsin, nèngà yé bìn gø lónò, nèngà yé bìnsin. Vlé bí tèt dán taq, gø tò taq, gø vbáng, vlé nø nèngà yé bìnsin. Lónè, Gvray Jejú íe. Mvdøng nø, cv̀mré rvtø̀ taq, nøngmaq Rvwàng mung taq nø, Pàtí zòng gø màyà. Wedø nø, shvngbe nø, mvjvng boq taq, mvlaq dvnjong, aw jay taq, mvlaq dvnjong, dvnjong vní jòng wa rvt nø. Pàtí shvngøt lv́m zòng gø màyà. Wedø nø, cv̀mré rvtø̀ taq, nøngmaq nø, tiqkíng gø ya, 47 nøng taq, Gvray svng noq vdù rvt nø, Gvray noq ipv̀ng nø, gvlàng daq. Zòng kaq døng yàng we íe. Gvray mungkà nvng mvlún yàng í nø, we rvtø̀ taq nø, vkàng maq, vpè maq gø dv̀mshà gvbà, kvnjòng, nvt kvnjòng gvbà í yàng, ngà gø nvt kvnjòng wangshø̀ng ma, mèí nø dv̀mshà wangshø̀ng ma màshà. Í nø mungkà ngà kèní vzv̀ng, vlè yàng, vdù yàng ma màshà. Í nø gø, Gvray Jejú rvt Gvray mungkà lún nø, mungkà màdí shvngøt shø̀ng nø, dèní dèyaq kaq taq. Vsvng cún lún shø̀ng nø kang Gvray Vsvng Jejú kaq gø. O, àyé dèní nø, dènøng December nø, 14 yet taq nø, 77 nøng birthday íe ngà. Zø̀ng nø kaq, 77 dì øng. Ikàíe. Wedø nø, deni lap shì mvyøng kà, ikà ni kà dv̀ng shøn mvyønge. Deni la nøngmaq Rvwàng dvcì shvngbe nø kàdø vlv́m. Pungacé nø mvdòng taq Gvray mòngkà dú nì rvt shvngbe nø vháng vlún we zìdv̀m taq. Vsvng, dvgá pv̀n, vsvng pv̀n mvdòng taq nø tìyá nø dv́ngpv́ng kvt dø noqshàìe, paqzí cv̀nshàì nìgø ya dúdv́m mú nóng a ya vháng we zìdv̀m nø gvzà lwàn kuq íe. Wedø dvtømaq nø nøngmaq pv̀n svng taq gø mvmvwv́mshì vkàdø nol shǿm we gø gvzà v̄le. Íe, wedø nø bínø gø deni la nø, vdè pv̀n nø vdè nøt vl ràe wa kuq dv́ng mvdøng taq shøn biyønge ya rúng taq bv̀nlì wa nøngli. Vkvt mèmóng gø open door system ya dvgá pøq wa daq wa we. Yadang í nø, reformation pyuqbìn byongle muq gø wàò we íe wedø nø. Ya, dvgá mung taq bv̀nlì wà nøngmì nø, paqjí èlá nøng kuq íe, paqjí cv̀nshàì kuq íe. Vdè wà we, paqjí taq, kàdø vlv́m. Shá í paqjí taq todø vdè mungkaq vtv́ng dv̀ng gø bø̀n dì wa shvlàe. Wedø nø, we, kàmúng taq a lì nìgø, kàyv́ng a lì nìgø vdè èwàò bø̀n dì taq tǿngtǿng wa dv̀ng. Yalòng paqjí nø vdè mungkaq todø, kàdø vlv́m, lv́ng shvlàe, vdè zígwá yé gvwá shvlà kaq. Yv̀ng lúnshìe, vdè bǿì lvbán taq í ma. Myanmar mung bángsòng mèí shø̀n nò. Dvgá mung taq vl nøng rì gø, mèmung vháng lún lvp nø dèzaqshì nøng. Vdùdán daq gø dèzaqshaq nøng, yadáng nø. Zíbá yí dv̀ng taq gø, yíní nuknàn mung èwà daq nøng èwà, kù taq àng shø̀n kàí. Wedø nø. Nøngmaq rvwàng rì gø, kàmúng taq a lì nø gø vdè shá í paqjí, vyv́ng ló nì vdø jòkaq, vdè mungkaq, todø, lv́ng ló chì nø téwà shvlàe. Dèní la, vzúyaq bv̀nlì kèní nàì shø̀m nø gø, Bùdáu múng dvpvt bv̀nlì tiq lòng wàìe. Ya, Bùdáu nø, mùnggàm taq í nø gø, vshaq daqì taq í nø gø, vshaq dòng vshaq taq í nø gø, gvzá, rèng we, vtẹn nvng. Dvbàwaq vmòì nøt nø, vl rvt nø, vkvt, နိုင်ငံတော် အစိုးရကိုယ်စား ecotourism wà we Bùdáu mung kaq ကမ္ဘာ့ခရီးသည်တွေ dì lv́m nø စီမံကိန်း tiq lòng wàò we. We စီမံကိန်း taq nø, ya ဟိုတယ်နဲ့ ခရီးသွားလုပ်ငန်း taq ဗမာကျွမ်းကျင်, gvzá ကျွမ်းကျင်တဲ့ ပညာရှင် ဒေါက်တာ ပေါ ရော်ဂျာ kaq အစိုးရ í လေ့လာ dvzárì nøng Bùdáu mung kaq, weyv́ng ဒေသခံတွေ vlv́ng, ခရီးသွားလုပ်ငန်း taq ကျွမ်းကျင် we ရန်ကုန် taq al we တော်ကျော် G G A ရခိုင်ဖွံ့ဖြိုးမှု အင်္ဂလိပ်စပါး wedang kaq Bùdáu ဒေသ taq, ya ဒေသ ကျွမ်းကျင်သူ vsv̀ng ngà kaq အကြောင်းလဲ, vpèq kuq nø maq í nø ya ရန်ကုန် kèní ရန်ကုန်, နေပြည်တော်, မန္တလေး, မြစ်ကြီးနား, Bùdáu shvngbe, ဟိုတယ် rì, ခရီးသွားလုပ်ငန်း rì shvngbe လေ့လာ dv́ng. Ya lv́ng dv́ng taq nø, kàdø vlv́m, proposal အစိုးရ kaq စီမံကိန်းတင် daq, we plan တင် daq wa, အစိုးရ, welòng taq vtólòng dø nø, Bùdáu mung nø ecotourism ခရီးသွားလုပ်ငန်းဒေသ wa nà ye, we စတဲ့ အခန်းကဏ္ဍ gø gvzá vlòng ye, ဟိုတယ်လုပ်ငန်း ကျွမ်းကျင်သူ, စားသောက် ကုန် kàdø vlv́m, စားသောက်ကုန်ဆိုင် rì dwa lv́m gvzá vlòng ye. Wedø nø, yv̀ng bø̀n dì wà nøng nì gø vdè mung dvpvt တန်ဖန်, vdè mung taq bø̀n dì wà lv́m, we gø lv́ng lún nøng, yv̀ng kèní အတွေ့အကြုံ èló chì lòng shvngbe yv́ng í tán tiq lòng nø. Dèní la nøngmaq Rvwàng rì taq kàdø vlv́m problem crisis cheme al we nø, ya Kakaborazi ဒေသ kaq gø အမွေ nø World Heritage wa nø wedø အစိုးရ í nø, UN yv́ng kèní nø, yadang ku we munggàng taq kayv́ng gø, ya Bùdáu mung che dáng che, ya drik, drik sán rì, ya shø̀ngtøng, bløng rì, tì rì, vzáng shvngbe kèní kvtkøp wedø, သဘာဝ vl lvng wa nø, yv̀ng wa ngø̀m sì byo wa wedø nø, UN kèní gø vm wa nø, ya nø သဘာဝ အမွေ nø wa mvyø̀ kuq ye. Yadang vshiq dong vsha taq gø kadø vlvm. Pudong mung wa, tamawa amuni dwa lam na al rvt nø vshiq dong vsha Asian နိုင်ငံ ni gø wedang weyang wa mvyø. Inø gø tiqdang taq Rvwangri, nøngmaq Rvwangri nø aya nø nøngmaq vkup vkang ban keni kvt høq nøngmaq ire mi mung ye tega sangri, vkup vdang nøngmaq ire mi tilam me wa pudang, tebo ta le ani me iku ye. Ye nøngmaq yang in tu ta nø ya amin che ya, broad minded ya. Gvza tedam rø nò ni nø, rø nò keni nø gvza mungga ngi, kadø vlvm gar dvbang lam. Vshiq Asian နိုင်ငံ ri gar dvbang lam, ni mung zwe gar dvbang lam wa ku ye. Nøngmaq Rvwangri nø, nøngmaq mung nøngmaq rø, rvgaq ye kadang de vhaq sha ye vki ni gø. Mi dvlep ma, mi ni nø ti ye ga ma, mat mung de nøng, de ni hø sha wa mvlo ni kai wa ga ye kai. Wedø nø vtsu yaq í nø, shvngbe dvpvt gà yà lv́m dèní la, shvgùng mung dvzung dv́m, nung mung taq a. Vpǿ we, zaqshøp rì shvngbe nø, vsvng dvgá rì shvngbe, vgùng bǿà, nù bǿà. Gàí mvlú nì nø baq rvwàng rì. Gàí nì gø yà tø, luk bai kwe, ubri taq luk bai kwe mà lvt nø wedø. Gøn kà íe. Wedø nø, welung gø tán vtsu yaq í kadø wa lúng nø màshaq yaq nø. Rvwàng rì gø, vhaq vjáng, kadø vlvm sán daq kotok nø. Nøngmaq shù rì tvrà gø dvtan nø dvtan bøshaq. Weíe, wa kutaq shøn mvyǿnge. Wedø nø, lvngdøm taq lvpshì mvyǿnge nø, kayv́ng a nì gø, Dø zuqzuq tiqzing, tiqnøt tiqmung taq, a lì nø, Gvray kaq noq ngø̀m we nø gvzá, ya, Kuala Lumpur yv́ng nø, nønggø̀n lún we. Màlv́m màni nø, nøngmaq noq e nø, tiq Gvray, mungkà gvray tiq buk wàí nø, ku mvdò ya mvdò wa, kvt, rvwè gvsvng lv́m gvmà shvngbe nø, tiqdá, ya ku, ngà nø, Malaysia taq vl nøng we, peme nvng chvngri, pvngchøng cheri, jumi chvngri nø yvk tiq mung tiq kà taq. Gvray kaq eno nøng, lòng kaq yv̀ng, dvgvp gvza, nøng gvn do nø, gvbu, dvbu gø dvbung we. Wedø nø, kan we bang i nø gø, te vkang we chitang kaq. Han nan, vde tiq gø, vde rap, mí nø vdè pv̀n dvcì ngà hang nø lv́m rvp, lv́m rvp gø, rvmung taq vl nøng gø vdè í dang í put, dang taq ngà dvzaqshà í wa nø nøng gø zí kà shø̀n è lv́ng tèt nà rv́ shvngbe kaq wa.